Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, long Manila, kung Philippines, ple le hom, tang khu cha pi wai ke ton che ha. Ram rong wa wai e kei ting yap khap ka ngi, hom kyo di bun blom ni ton che na. E nang yeu e ting yau hom kyo nya khe tang Rumai e, u pat de ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sani, sngai taneng nui ha. E nang bun e ting yau lai tang hom khu jem, mita 22, mika hak an 13.87, khnyi an 7 gai to 7 gai le 15 menet u bok, ka sem an 9 gai to 9 gai le 15 menet u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, ke i no de blom byoi, nang ka bun blom, ke i no nu no nyap, nang ka bun no te khơi, au i mo nyi o, nang ple le hom cha pi wa e ton che o. Lau ngoi pop lon, hom ka sa hom yai ton yu, mu du sak se, pang phan ple da tai an. O wi nyin o, kui to jo po an chao, than me an nyat. Than me an dang, o wi nyin o, kui to jo po an chao. Tang ku an dang, mia da po khai. Sa he lep yai, kon sim tom yu ke di ma. Kui to jo po, ke ju phan ple an chao. M G M nga, la le de to no kong ja, mem am po khai, pang phan ple un an chao. O wi nyin o, kui to jo po an Chao. Kui tang ki ju jo pia la ai. Ru si un du kun ma ta ya, pi wai ke ton che ton i. Ke i koi kung gu kung doi, ton kung ton long, ton di ton den. Ke i yau la ting yau kyo tra jo pia tang khap ka ngi hom kyo di bun blom ni. E ton che ton i, te de dang da. E koi su me mo, de e bun la lot pe lot ran. De e bun kham cha cham cha ki chu ming la jo pia ta si. Pun ta sngai ndi, pang sing ka sik sang klang de. Kyo tra jo pia ta pi wai ke sngai ndi. Ken kyo tra an da, ba bai ka ka de kyo e ti. Kun ma ta ya pi wai ton che, sa e te la. Tang teng ka tai kam pha ni. Ti i koi teng ka tai kam pha ni. Thung me ma a tang ni. Kyo da ma a tang ni. Sa e te mu ndu ti ma. I mu thung me kai kyo da sam bu tang ni la. Sim bai sam ka ka la. Kum bai jen, pun ta sngai ndi. Sing ka sik sang klang de e na long ba bai te cha de ka ka de e kyo e ti ni. I to tang keng, kyam tra jo pia. E ku klang yau, kru i miu hai. I mu kru e tang lui ma. Me bu nang miu, nang miu. E ka bu be yau di. E chi da. Na e kam na long ba bai ka ka de kyo e ti ni. Sim bai sam ka ka de ni. Kum bai jen sing ka sik sang klang de. I to tang kyo tra jo pia sngai ndi ni ta pi wai ke ton che. Kyam da ju kam pha blok tang kơ le u. Sa e te e nang yeu ba bai long ka ka de, te cha ka ka de kyo e ti ni. Pơ wai pai bun jo pia ta ka tai kam pha. Mu le pang hum Noe ke bun la lot da. Em thum ka tai kam pha. Wai di te tang hum Noe kai kon i mai an, i mu Shema, Hama, Yaphat, kai luk pa wan ke. Te bu tang ke chi koi de snam he lon. He me de bu kon wa. E ti ma he te gun de bu. Ko mu ti ni he nuk de bu pia ka tai. Jo yam jen, kyo ke mu le u miu, da le thung me u miu. Pun jen, ke chi yau ti ke ka ka. Ke chi kchu pa chi da. Te e tchu khamu pa. Ren ut nangkap kton. E chi ren klep nangkap cham pa plon. Na e ka bun la cham pa ko e jo pia. Ke chi kyam chi la kheng no ke bai jen. Ke chi so ru. Ke chi te ru ti ke ren. Wai ti ke chi te tang la ren klep ja di nangkap kti plon. Ko mu ke kyam chi bai jen jo pia chi yeu la. Bai kyam chi ti ka tai kam pha ni jo pia chi tu. Long si ke ki kyam chi bai jen di mu. Ko mu ke da le kyo u miu di. Pun jen jo pia chi ren de la kyo ke nangkap u lai lep. Nangkap kaka kakai ha to miu. Wai di bu bu lai lep kio kɛ. Kɛ bu sma ma ren klep ja di. Lung si mu go mu kio kɛ hɛ kaka ru. U che da tere ut u che sam tere khai. U che da tere khai u che sam tere em. Pang da u che ta u che ma bu lai lep ma. Go mu ba jen kɛ ma hɛ bai du bai da i ta ta chuk au u i che. I mu ta chuk au di u che mu ta ka au chung mak u che mu ta ka au mɛ tang ploi mu un u che mu ta ka au. I tu mi nju ta ta ke ta ka au chung mak ci roi la mak an go mu mak an ka mo an ci mo huk la ta ka au. I goi teng tang plom un. Ta, mɛ yeu la mak au. Mai mu i goi pa ka teng. Roi tu hang mak au, mɛ nang yeu nyu. I mu ta chuk au. I goi teng tang plom un di ci. Thang pang sing thang an. Dung mu ta di mo tang plom un an. Than mɛ an tang plom un an. Dung mu ta di mo lung plom un an. An ma klang ne. Phang nya nyen mu dul au. Phang nya da toi mu lam dang yi. I mu ta ka au chung mak mo. Thang pong sing thang an. Da mu ta dun he wai. Di goi mak an. Ji da o. Ta nu da mak au goi pa toi. An ji la li hao nya ne ta di. An ji hao yeu ka bap la mak an. A bun jen an ji khui pa ji da. Ta du. Mɛ kai ki chu teng au. Ko mu an ne au ji yeu la mak au. Lo thum sai ki chu an. Bun jen an ji ro pa. Kon mak tu an ji dai hao kon mak an. Pa ta. Mɛ tang plom un du. Bu cha ma an ji pao te huk. Ta li de se pni. Ko mu mai ne. Au e yeu mak au. Ko mu ba jen au sing thum ki chu mai, au sing deh mak ni, kon mak ni tmai. Ta du he thang bu, thang mu ta chung mak, cho an bia mak an. An chi thang do, au bia ma mak mai, au teh un ma mak mai. Kai lai ka ja, kai lai ka thang. Kai chi hao ju pa, bu la kai hao ju pa. Tau kha, ta ta ke. Ta ta ke ma tang ne le, chok an ma ka. Bun jen, bu deh kai. Ta ta ke ma gi, ko mu hai ka ko, da. Pi an chi no jo. Bu deh kai, kai chi klang. I mu ta chung mak chi klang. Ko mu an ne, au chi yeu mak au. Ko mu ba jen au sing thum ki chu, sing deh mak ni dan. I mu ta, mɛ tang plom un du chi, da. Au mu ma au dai ple un, au mu ma au dai un mak an. An ki da soi dok ta au. Au mu ma au teh un mak an, au mu ma au kiung un mak an. Chi da ba jet. I mu ta ke chi tơ pa pai da kai. Dung mu. Kai kyo bu an wi lai. I pan an. Pi an. An chi ye jang pa da pa. Kam than sing de da pa. I pan ni mu pa au bu lai. Ke khna ke ui che. Da pa ba je. U che mo na pang da. Che ta u che. Ko mu ba jen. Ke mai lai ka ong pa. Hai ka ka ha. Ko mu ba jen. Imo eti ni mò, ko mo e kiam ci pong bu kiok co pia. E ri nang e pin, e ri nang e cam pa kung co pia. Ko mo eti ni rin i bu mu an co pia ci pen la kaka de. Kio eti ni. Ko mo kio ke he bu lai lep. Jing ma bu sma ma ren. U ce da te de u miu, u ce te de u miu. Ko mo kio ke bu lai lep ke ma he. Lai kaka hao. Da tang klep ja di. Imo klep ja di. E lan ju Babulon. Imo Babulon di. Pang da an mo. Kafai gdui. Ko mo kio ke kafai. Kio ke bu lai lep. Ke ci pen pa. E kafai. He lai kaka hao. Ndin. Cem ma hao tarang an. Kla ma hao tarang an. Khe ma hao tarang an. Ke ci lai kaka hao du pai cen. Klep di mo. Bu sma ma ren na. Ci pen da. Eti ni ci pen da kaka de. Teng katai. Kampa ni. Ci pen de la. Kio kaka kakai de. To kam nuk de katai kampa ni. Ini mo babai. Kaka de. Kio eti ni. Ko mo e kiam ci pong bu kiok co pia. E ci pen da kaka de. Ci pen da eti ni. Kio e ma kaka de. To kam nuk de katai kampa ni. Ko mo pa cen bun la kasi sang klang de. Kio tara tapi wai ke ma. Khui to pok hai o. Ke yeo la ting yao. Kio tara co pia ma. De bun kham ca cam ca. Ki cu ming la co pia ta se.